Me he enamorado de la libertad de sus alas, sus pensamientos, sus movimientos, porque ella no pertenece a ningún lado, aunque quisiera que perteneciera a mi corazón. Va de aquí para allá, va viajando entre sueños y amores inconclusos, despertando cada día entre fantasías distintas y miradas desconocidas, volando de alma en alma. ¿Quién soy yo para encerrarla en una jaula si me he enamorado de su libertad? Es como un águila majestuosa que vuela en el cielo azul. ¿Quién soy yo para encerrarla? Que si yo la encerrara perdería sentido. Ini masasiwilistli, ixtelotli iwan tomixtlayoltika, kuetlaxtli matl, na nipolaia, ini tsontli, tlen akatl matl, ini stiktlajtoli, iwan itotonki eloayotl, na nitlasojtlaia, ini asmeka yekimatilistli, molini intlalelmekayotl, pampa yejua amo axka inakal. Na nineki yejua axkai in noyolo, yejua eua ini nika ini nexkampa, yejua awik yawi intsalan kochita, iwan amo tlami tlasojtlalistli, yejua insa sesen yaka tonal intsalan tlaxexelostika topan nemilistli, iwan amixmachtli, soma. Despertando cada día entre fantasías distintas.